Сумма къала, идбагни ибкар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «Иттакъуллах». Аллагьизи урухкӀудигая хӀуша ибкар. «Ва аслихӀу зата байникум», хӀушала ургала балбара ибкар. ХӀуни хӀякь агарбари, балкьайкиман, хӀякь бедес хӀяврибари, хӀушани хӀушала хӀякьан дархьдарле, дедиле, хӀушала ургала балбара ибкар. «Фа инна Аллаха тагӀала», Аллагьу тагӀала, «юслихӀу байнал муъминина явмал кьиямат». Кьияма бархӀи Аллагьу тагӀала муъминтала урга рахли агарбали ахлат хӀебаалли, их хӀякьан дархьдарили къаршиикалли ибкар, Аллагьни гӀяхӀ ихтала ургала балбири ибкар. Аллагьла Расулни ибкар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «Лайса биказзаб». Къамбар ахӀенна ибкар, «ман аслахӀа байна иснайни». КӀел адамла ургала балбарибил, «факъала хайран», гӀяхӀ бай бурил. Къяна бурили баллира балбикахъес уралли ибкар кӀел адамла урга, гӀяхӀ къамбар ахӀенна ибкар, гӀяхӀ. Къяна асубирар ахӀенну буресни хӀярам саби. Их кӀел адамла урга балбарес ман бураллира ибкар, их къамбар ахӀенна ибкар. «Ав юказзибу ли имраатихи», яра сунела хьунуйзи разиликахъес ман, рекӀла мехӀе дурис уралли сунела цахӀедули. Их разиликахъес, ихила балбарес ман бураллира, их разирарес ман буралли, ихра къамбар ахӀенна ибкар. Ихти хӀябалра секӀайзи асубирар ибкар, цараван къяна бурес асухӀебирар.